Tasbara diara ailal bara sa. Upla ailal bara ba tilara, upla ailal lilia laka plikisa, upla ailal pri laka plikisa, upla ailal kupia kumi laka plikisa. Upla nani ailal tila ba wina, mama bri nani ba ai mamikara latwan kaikras. Mama apu nani ba mama kum plikisa latwan kaikaia dukiara. Papa bri nani ba ai mama nani sa ai papikara rispik munras, bila walras. Papa apu nani ba ai papika bila walaia dukiara ai papika kum want plikisa. Ai maritka bri nani ba ai maritkara latwan kaikras, rispik munras, bila walras, latwan lakara iwras. Wala nani bara sa ai maritka kum plikisa latwan kaikaia, bila walaia, kupia kumi lakara iwaia. Papa ailal, mama ailal bara sa luhpa kum plikisa latwan kaikaia, pakaia latwan lakara an bibi sip bri bangras. Wala nani bara sa bibi nani brisa an latwan kaikras, latwan lakara smalki pakras, kupia kumi lakara smalki pakras. Upla ailal bara sa lalah ailal brisa. Sakuna ai kupiara pri laka apu, kupia kumi laka apu. Ai kupiara ihti kum bara sa. Ai sinska ba turban sa. Wala nani bara sa lalah apu umpira taukisa. Ai kupiara lalah nahki sakaia ba dukiara luki taukisa. Wala nani ai kontrika bila wina saitra takuia bara lalah lupia nani pliki taukisa, wark nani takisa. Bara trabil nani ailal wal sin prawuia bara mahka kontrira bal dimaia lukisa. Wala nani kontri bila wina saitra taki waia plikisa, lalah lupia sakaia, ai famali nanira help munaia. Upla ailal bara sa ai famali ailal apu, wiria lupia banghwisa. Bara ai kupiara wantka kum bara sa famali tara brikaia. Nanara famali tara bri uplika ba want sa famali wiria lupia brikaia trabil ailal want apia dukiara. Ailal bara sa ai muihni ailal brisa. Bara witin nani tumankara iwisa. Bara ai kupiara lukisa ai muihni ailal want apia. Wala nani bara sa ai muihni apu bara ai muihni ailal want ai kupiara. Kaikisma nahki sat mangkrira bara ba diara ailal naha tasba bilara. Wan rayaka ba, wan lukanka ba, wan kaikanka, wan wapanka nani bui sat mangkrira baman, muihki laikra. Baku trabilka nani baman tasbara takisa. Bara wan nakra kaikanka na sat kum takan sa, upla nani ba mistikra baman sa. Wan bisniska nani bara baman lukisa, kuna wan auya tiwan wan famalika wal latwan lakara iwaia.